Kumrígsudung, good evening, বন্ধু-বান্ধৱীসকল. Silo ngo airupé mé:dírdung. Nolu ka:dung, aipé ngo mé:dír mosola video ngok sim pottom sinai bima. Silo lo:bung kabla bang ngo dung. Ngokké kamnam doide sémpé ika, sé account sokké. Canara Bank ngokké poisa 5000 ko yogkang. Sé yogla dung, February dobo, 5000 ko yogkang. Odokké ngo sin sékla kamangai, sékla katorom pang luladung odokké. Sé Indian Bank sokké, silo 7 bojado 4999 ko katpag bomkang. Ngo édémpila aipé dukla dung. Kapé érémpé kattonéna, upang odokké katdak pasot ngokké bíro ako gíla lukang, baiya, Google, PhonePe okaílo pa customer phone géla kola langkui, kola larak émna. Érém pidolo iya sa kola rektoku émna ngo. Kolan mokal katagai, odokké sin ako édém nutoka, édém nutoka émgéla. Ako 2000 ko katpagto. Ngo érémpila mé:dír mosola ngo kabla dung. Karon édémpé nimura ipé lagimang, ngokkémpé sékaibí kostola kappé lagimang. Karon ngo sé mahara ngo so 10,000 ko katpagnammé, 10,000 ko besi ko katpagnammé ngo aipé dukla dung. Karon ngolukké ei jene tene milbongé kosto korila komoniya una poisa ném érémpé jodi katpag bomyémílo ngolu kapé turye néi? Odokké ngo silo bank lo gíla tattoném autopay okko okkaila active la dung émna ludag. Odokké dé pa:lat kumabong, register kabong émna ludag. Ngo édémpila aipé mé:dír mosol dung, ao mangam. Édémpé ngolu jene tene turbol dungai, ap ngolukké airupé sakori bakori ko kamané tani, ngolu sakori bakori sulamangai. Jene tene tukum tupala lénam poisa ngudiné érémpé bagémpé okpagyémílo adik dukan nangam pila. Ngo sin tukum tupa ngola jene tene émpé ladag, ngo sin. Érémpé ngo sék kumang émdakkum sin ngo poisa rém séng mang, mane ngo lokon kam poisa bomna gímayémílo pa PhonePe ném use dag. Érémpé automatic pé use mang, érémpila ngo alag lo tu émpé khali laidumang, 4000, 5000, 3000 émpé ngo ladag. Okay, émpé cash poisa ngo odokké ngo ném pa use mapé larak bona. Odokké émpé okkai dém branch dém sin check kolo gímang, update kolo sin gímang pila ngo kinamang, odokké bagémpé silo dui tarém kapur dora pori tone ngo okaila dungai, odokké bíro dé lukang.